تطرب نفس له طاعة ويبلغ سعد إلى منتهى. Gırgıng'ule batrayna vor yizda içiy. Mamış ha'a vod. Adiyna içiy vorna, adiyna içiy, adiyna içiy, geer ıkkanna içiy, gırgıng'ule uftanna, gırgıng'ule batrayna. Gırgıng'ule yugna. Geer uftanna, k'ınna, geer uftanna. Batrayna vor. Mamış. Qeera, qeera. Qeera yizda içiy zasqa, qeera inyaqa qale, qeera. Qeera rootsuqa qadayle. Yeera, yeera. Qeera mamışeeqa, qeera. Bismillahirrahmanirrahim. Şas içiy yixha, xhebıd'esın, yoq'ud'esın yiğ vodun. Şi man, şaqad ədat vodun, gırgın g'onşubı, garamazbı qopt'ul, uşax rootsuqa qa'a ha'a. Həşde yalekiş qı'ı, hicooyne exhalısda va tevlesda, mammı exhal coqa qoot'alas. Bismillahirrahmanirrahim. Ts'etta şi q'ulenık avqa giyxhe hayin karbı. Hayna xırıs, uşax qıməyq'əncen-va. Gıney giyxhe, barakat ixhecen. Adee uşaxıs qorxu mexhecen-va, xhyan. Hayna içiyne doyul əvq'əna, yixhay-yixha sabab. Mana giviyxhena, haymı de cikan vuxhes. Haymbı hayna vuk'lek avqa giyxhe, man mançe alyaat'a deş, hammaşe maa eyxhe. Giviyxhena q'ulenık. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, sağvalika, cananiy yik'ene şadvalika xər qeexhe, adeeşdi, dideeşdi. Nişan, evli alğahas q'ismat hee'e. Bismillahirrahmanirrahim. Həşde mana q'ule gyuvxhuyle qiyğa şi haynçik'le şi eyhe q'onedın-va. Xıleppışde k'ukalomna, xıleppı giyk'arna. Hayinçe q'atlamış ha'a, uşaxıs плотно, uftanda axvecen. Hayna k'adaniy, həşde deemee k'ada bı giviyxhe deşob, hamanbışe плёнка giviyxhe cog-ee, adiy deş. Haynab g'elybışeeqa k'ebaççe. G'elybı curayda iyt'al şi. Vodun vucoo xıleppı curayda. Areeqa menna vucoo k'ebaççena yoq'ut'unda axvasdimee. Uşax ciğeeşe qale ha'ang'a man mık'ada mexhecen-va lyuxhneel qad qa'an. Hayin hab darba xılibı qaa'anaki. Hayin hab. İna curayba sa'ang'a uşax ılqeç'u ha'a. Hayna q'uleniki постоянно nişik avub vuxhes, vuk'lek avub. Gardan düzba avqecen-va uşaxın. Həşde hatın deş şundiye. Haane ts'aq'vanbı, haymıd tuba qa'anbı, mançil ooqa uşaxne g'elybışil qad, xılepbışil qad haymıd ts'ıts'a'a. Başqa uşax avqecen. Hayin. İna g'elybışda, ina xılepbışda. Vucna vob tub. Mançı, inçene qaraa, yaxşi. Mançile qiyğa diye exhal adameer qoot'al şi. Uşax rootsul qa'ang'a, qəsın adameeşda k'ov vuxhes vobxhe, uşax basmış ha'ancı. Yadar curay ha'a, amma qiyğa lap adameeşda davat, curaybı vukkeekana. İn rootsul uşax qa'ang'a yadar cabıb vooxhe. Hayna, hayna hab abaççena q'ulpaaşeeqa, rəhətba vuxhecen-va. Q'öne sana sural q'ulpaar vodunmı, tüba mançis g'ootas. Həşde hayna sos qee'emana içiy. T'ulybı qad gişi hayne vuk'lel qa'as. Hadaççene karak постоянно qa'an uleeşde ekyomna. Mana insan kar g'ecuna ulnana eyxhe. Man qiziling eyxhen, veyiy qizilin hucoo alyabat'ana, ul. Hayırlaştı qales. Hana adiyqa qaççe, sana adiyqa qaççe. Vay adiyna bala, vay adiyna gozel. Gozel içiy vorna adiyna, ho dişde. Hasan, uşax hadud cuk. Ай, адийна Фатима, адийна вич Фатимка. Ох, тени Фатима ворна, артистка ворна, артистка, гьаште. Адийна бала ворна, ина бала, гозел бала ворна. Яваш чуачет, цепа ялхачет. Айде, къалачет. Ман аши не абсать. Бисмиллагь. Ушнихи, ушнихи. Бисмиллагьир-рагьманир-рагьим. Уфтарни деде эста дяйдяй къачти. Жан, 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 жан. Адийс йиккан, адийна бала, адийна бала. Ширинна бала. Хъер адийс. Бисмиллагьир-рагьманир-рагьим. Сагъвалика гьаркъика, уфтарра нишка игъайчана. Жан, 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 дяй, дяй. Цепа къелбы. Цепа къелбы чу утма, ама гьайна гьай. Кона айни бухлел къани жо хъа, гьайна. Бухлел къа, гьо. Ман, ахат. Къига ини сураче, гьо. Ана илекке нахуд гьаъа, абала хат киши вас. Гьайна, жан, жан. Кучаты хайди. Сесма, адийс йиккан, адийна бала, сус адиштан. Ай, жан, жан, жан. Жан, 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 жан. Кыш, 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 кыш. Жан, вай, вай, вай. Лай, лай, лай. Жан, жан, жан. Гьа? Жан, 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 она тапани къа. Гьайна, гьар жагъа, жан, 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 кыш, кыш, кыш. Гы, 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 жан, жан. О, жемиш кайгъы жо. Жан, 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 жан. Лай, лай, лай. Пыра дод, адиял абахчы тешти, я, гьаште, пыра дод, дур. Бисмиллагьир-рагьманир-рагьим. Гьайинчик речи шаршав, гьайин хастайну роцул о экен, ана хера де бала, хера, гьаште, дяй, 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 лай, лай, бала, лай, лай. Дяй, дяй, бала, дяй, дяй. Дяй, дяй, бала, дяй, дяй. Лай, лай, лай. Şirin bala day day, güzel bala day day, küçük bala day day, bala day day. Day day, day day gibi yatarsın, day day bala day day. Lay lay balam daday, cigar bala day day, körpe bala day day, day day bala day day. Ağzını bir sıra lazım. Day day, day day, dede oğlu. Эн кавурлу. Дяй, дяй. Ана йишин адатбы, ушах роце къака ал къак гиткинийме, экал дие ядары кот анасыны кот кыры откини экал энес. Инде кале йишин адат ах бишин гьайни ади. Ушах роце. Дяй, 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 дяй. Çok nişanlı yapmışız.